بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اما بعد۔ عزیزان محترم، مرچیگیں مئے حدیث موضوع یک نبوی اخلاقی بابتا انت کہ آ اخلاق مردم مرچی سک محتاج انت، انچو کہ صحیح بخاری و صحیح مسلم حدیث انت۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ارشاد فرمائنی، ما عاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم طعاما قط، بیہانی بیہ وتی پوریں زندگی تہا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ورگانی تہا عیب نکشتا۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنت مبارک اور ادب مبارک ہمی بیتا، انگا آئی دیما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گا انگا ورگ پیش بیتا، ان اشتہاہ اکلہ، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم انگا ورگ پسند بیتا یا کہ دوست بیتنتے، تو اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ای ورگ وارتا، تو ای ورگ وارتگنتے، و ان کرہہ ترکہ، اور انگا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیما ہنچیں ورگ پیش بیتا کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسند نہ بیتگاں، یا کہ انا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم شر نہ لگتگاں، ترکہ، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہ وارتگاں، یل داتگنتے۔ لیکن عیب نہ کشتگی بے۔ ما گندے مرچی مسلمان گوشاں، ای ورگ ہوا دگاں، مثال طور پر شان تہا واد زیادہ انت یا انہ زیادہ سوچاک انت۔ تو عزیزان محترم، ای کہ ہستے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق و آداب نہ انت۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنت مبارکہ ہمشیں کہ انگا یک چیزے ترا پسند نہیں، آ چیز متعلقہ ہچ مگو، بلکہ ترا انگا پسند نہیں، دگرا پسند انت۔ ترا انگا چیز وش نبی، دگرا وش بی۔ چا ای حدیثہ چی زانگ بی عزیزان محترم کہ باید انت کہ انسان ورگانی سرا عیب مکشیت۔ آ انگا ترا ورگ پسندی، تو بوری، انگا ترا پسند نہیں، ورگا یل بدے و ورگ سرا عیب مکش۔ دعا انت کہ اللہ سبحانہ و تعالی مارا و شمارا و سرجمیں مسلمانا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنتانی سرا عمل کنگے توفیق بداں۔ آمين رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.